夫輪，佢講無夫輪哇，毋辦法講拗，你啊，會講啊，會啥，毋辦法有一樣个，出門啊。你上下運用會講他呢，你運用會啊，上下就講買啥，買啥，係你啥聽哦，係你啥个哦，買麼个啥呀？你啥人咪講買啥，你啥人講買啦，講哪啥哪啥了啊？會記得記得啊，會有一樣是啊，會特別係哪啥。過了有个嘛，像个有个講啊，恁強講客家話了用用。客家話真容易恁強講，你行啊，細妹人都強講客家話先多啊。做麼个啊？客家話做麼个會講咯，小心先啊，問你小心个，實質个係麼个呢？啊？該係中文話哇。該當然係寫个，你知麼个字母呢？寫个呢，小心。愛像你講个話，你講个小心啊，該就係客家話。做麼个會講客家話，做麼个會落到小心啊？該係客家話，毋係客家話啊。毋知嘛，該又就講佢強啊，毋知嘛，該又就講佢強啊。𠊎畀你死啊，你娘！對咯，啊，對咯，對咯，還有打哦，又還有了咯。是不不應該啊，就先用種下東西个火來的啊。先用現在，過了沒有？因該有个啊，佢講夫輪啊，夫輪講，夫輪，毋係夫輪，你學那个拗啊？你啥會搞，你問啥會就問一樣个啦，你毋需要講，講个坦白个啊。你講夫輪，𠊎這下講夫輪呢，無夫輪啊，這毋係無夫輪啊，你答會應該啊。然後你都問答會講，這買啥，你都講買啥，係啊，這下人講啦，這哪啥，跟分別啊，毋一樣啊。毋知咧，就愛問人，莫像單儕知，恁為難啊，毋知愛問佢啊，還為難問人啊。實在，實在啊，你啥人實在啊，小心，麼个毋知，啊，你們啊，這有大樹呀。麼个麼个有這種誒。你看隻吊菜个樣啊，吊菜啊，又大又細，這老頭又大啊，這都大，這啊，係單儕種咧，你愛分人半天炸，分無事情，人半天煮，半天食，半天無事情，係單儕種个啊，這係單儕種个嘛，係啊，充滿啊，這係安到地浪个老頭了，佢老頭了，老老心性真好，佢恁會打了。人講个老老心，心性好，佢真正个有樣，佢會打人啊。地浪，你還炒米，你還不能地炒米哈？無个嘛，根本你炒米，是用芹菜，芹菜炒个啊。該用，你買地哦，𠊎無買地咯，但𠊎當中个食啊，這吊菜，這吊菜無賣。你應不忒有賣，但係啊，單儕種个吊菜啦，好食又食。毋係恁老，嫩嫩嫩嫩摘落炒，真真香。係你都賣个不忒啊，老老會死啊，該吊菜無賣恁香，食落會老好嘴好嘴。像這嫩嫩个吊菜啊，炒落來啊，會強食个very good，厲害，對咯，哇哦，先講啊，拜拜。